ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཡང་དེ་རིང་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་པའི་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་ས་བའི་གནས། དེ་ནས་འོ་ཞིག་སྐད་ལ་དེ་ནས་མཉན་ཡོད། དེ་ནས་ཧིན་དི་སྐད་ལ་ཤ་ར་བ་སྟི། དེ་ནས་ཛེ་ཏུ་ཝན་ཟེར་ན་རྒྱལ་བུ་རྒྱལ་བྱེད་ཀྱི་ཚལ་ཟེར་ན། འོ་དེའི་སྐོར་ལ་ཉུང་ཤས་ཤིག་ཉོ་རྒྱུ་ལ་དེ་ནས་གནས་བཤད་ཅོག་ས་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་མཉན་ཡོད་ཟེར་འདི་དེ་ནས་འུ་ཅི་ད་སང་ཨུ་ཏར་པར་དེཤ་ན་དེ་ནས་ཤ་ར་བ་སྟི་ཟེར་ས་ན་ཡོད་ཀ། དེ་ནས་གོ་རོག་པུར་ནས་འགྲོ་ན་རེལ་ལ་ཧ་ལམ་གྷན་ཊ་ 3-4 ཙམ་བུད་ད་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་རུ་སླེབས་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ད་འོ་ཡི་ཡིན་ནོ། ད་འོ་ཡི་དེ་ཅི་ནུ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཛེ་ཏུ་ཝན་ཟེར་ན་འདྲ། རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་བྱེད་ཀྱི་ཚལ་ཟེར་ན་འདྲ། དེ་ནས་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི། དེ་ནས་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་ཟེར་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་ཡིན་ནོ་ད། ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌ་ཀ་ཁོང་གི་ལོ་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་བྱེད་ནས་ལོ་ཉོས་ཡི་ལོ། རྒྱལ་པོ་རྒྱལ་བྱེད་ཟེར་འདི་དེ་ནས་སུ་ནུ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་པྲ་སེན་ཇིད། རྒྱལ་པོ་པྲ་སེན་ཇིད་ནས་ལོ་ཉོས་ཡི་ལོ། དེ་ནས་ཐང་ག་གང་པོ་ལ་གསེར་བཀྲམ་གྱི་ལོ། དེ་ནས་ཉོས་ཡི་ལོ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ཡི་རུ་བཞུགས་ས་བཟོས། ལྷ་ཁང་བཟོས། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རང་ཁོང་གི་འཁོར་དགེ་འདུན་དགེ་སློང་བརྒྱ་ལ་ཕུལ་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར། འོ་ཡུགས་སུ་ཡིན། ད་འོ་ཡི་གླིང་ད་སང་འོ་དེ་ཡིན་ནོ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སྔོན་མ་དེ་ནས་ད་ལོ་ཧ་ལམ་ལོ་ 25 ཙམ་བཞུགས་སའི་གནས། དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་སྟོན་ས། ད་ཆོ་འཕྲུལ་ཟེར་འདི་ཙུག་ནུ་བ་ཟེར་ན་དེ་ནས་བོད་ཀྱི་ཟླ་བ་དང་པོ་ལ་ཆོ་འཕྲུལ་དུས་ཆེན་ཟེར། དུས་ཆེན་མི་ནམ་བ་དེ་རྩ་ཆེན་པོ་ཟིག་ག་ཡིན་ན། ཚེས་པ་ 1 ནས་ལོ་ཚེས་པ་ 15 ཚུགས་པ་ཆ་ཟླ་བ་དང་པོ་ལ་ཡིན་ན་ཆོས་ཟླ་ཟེར་བ་གི་འུ་ཅི་པི་ཏི་སྐད་ལ་ཆོས་ཟླ་ཟེར། དེ་ནས་ཡང་པི་ཏི་རུ་བསྙེན་གནས་ལ་བསྡད་མཁན་ད་འོ་དེ་མི་ནམ་བ་དེ་མང་པོ་ཡོང་དོ་ཡིན་ན། འོ་དེ་དུས་ཆེན་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ད་འོ་ཡི་ཆོ་འཕྲུལ་དེ་འོ་ཡི་རུ་སྟོན་ད་ཡིན་ནོ། ད་ཆོ་འཕྲུལ་དེ་ལ་དེ་ནས་ད་མུ་སྟེགས་པའི་སྟོན་པ་དྲུག་དང་འོ་དེ་གི་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཆོས་བསྡུར་གྱི་ལོ། ཁོང་པ་གི་ཕམ་བཅུག་གྱི་ལོ། འོ་དེའི་གནས་དེ་ཆགས་དེ་ག་ཞུ་ན་ཡིན། ད་ཡི་རུ་དིང་མང་དེ་ནི་དེ་ནས་མཇལ་ན་ལ་གཙོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ནི་དེ་ནས་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་ཧ་ནེ་ལོ་མཇལ་ན་མི་ནམ་བ་དེ་མང་པོ་འདུག་ཡིན་ན། ད་དིང་མང་དེ་ནི་དེ་ནས་ད་ཡི་རུ་དྲི་བཟང་ཁང་ཟེར་དང་དེ་ནས་ད་ཅི་ཟེར་བ་ད་ཨ་ནནྡ་བོ་དྷི་བྲིཀྵ་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན། འོ་དེ་མཇལ་ན་འདུག། དེ་ནས་ད་ཤ་ར་བ་སྟི་དེ་དེ་ནས་སོར་མོའི་ཕྲེང་བ་ཅན་ཟེར་མི་ར་བ་ཨུང་གུ་ལི་མལ། ཨུང་གུ་ལི་མལ་ལ་དེ་ནས་བཏུལ་ས་བ་དེ་ནས་ཤ་ར་བ་སྟི་ཆགས་དེ་ག་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་ཡི་དགེ་སློང་སེར་པོ་གི་བཞུགས་དེ་སི་ཡོང་དམ་པ་ལ་ཡོད་མཁན་མི་གཅིག་ཡི་མི་འདུག་པ་ཅི་ད་ཙོང་ཙོ་འོ་ཡི་དེ་དེ་ནས་འོ་ཡི་ཡིན་ནོ། ད་གནྡྷ་ཀུ་ཊི་ཟེར་དྲི་བཟང་ཁང་ཟེར། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་བཞུགས་ས་ཟེར་ན་འདྲ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཆོས་གསུང་ས་དིང་མང་དེ་འོ་ཡི་ཡིན་ནོ་ཟེར། ད་དྲི་གཙང་ཁང་ཟེར་ན་གནྡྷ་ཀུ་ཊི་ཟེར་རོ། འོ་ཡི་ཡིན་ནོ་ད། ཙུ་ཡིན་ན་མིན་ན་ད་ཡི་རུ་གནས་འོ་ཡི་རུ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ནས་ད་ཆོས་མང་ཤོས་གསུང་ས་གནས་ཅིག་ཆགས་དེ་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། བཀའ་འགྱུར་ལ་ཕན་ན་བཀའ་འགྱུར་རི་ལག་བག་ 80% ཙམ་དེ་ནས་ཆོས་གསུང་ས་གང་པོ་ཡི་རུ་ཆགས་དེ་ག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ད་སང་བ་དེ་ནས་མི་ནམ་བུ་དེ་ཁ་ཐར་ཡག་པོ་བྱེད་ཀྱི་ལོ་ཡིན་ན། དེ་ནས་མི་ནམ་བུ་དེ་ཇ་ག་བདེ་མོ་འདུག། ད་མཆོད་རྟེན་བདེ་གཤེགས་བརྒྱད་ཟེར་ཏེ་མཆོད་རྟེན་བདེ་གཤེགས་བརྒྱད་ཡོད་དེ་ནང་ནས་ལོ་དེ་ནས་ཆོ་འཕྲུལ་མཆོད་རྟེན་དེ་དེ་ནས་འོ་ཡི་རུ་བཞེངས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་འུ་ཅག་རྒྱ་གར་ནང་ལ་དེ་ནས་དགོན་པ་དང་ཤོས་ལ་དེ་ནས་ད་སང་ཡི་མཉན་ཡོད་དུ་ཆགས་པ་ཟེར། མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི་སྦྱིན་བདག་བྱས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་ཁོང་གི་ལོ་དེ་ནས་དགོན་པ་རྒྱས། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་གཙོ་བྱས་པའི་དེ་ནས་དགེ་སློང་གླིང་ལ་དེ་ནས་བསོད་སྙོམས་ཕུལ་གྱི་ལོ་འདུག་ཟེར། ཆགས་དེ་ག་གནས་ཞིག་ཡིན་ནོ། ད་མི་ཕར་ན་འཇའ་ལ་འདི་འོ་དེ་ཡིན་ནོ། ད་བྱང་ཆུབ་ལྗོན་ཤིང་བོ་དྷི་བྲིཀྵ་ཨ་ནནྡ་བོ་དྷི་བྲིཀྵ་ཟེར་བས་ན། དེ་ནས་ཡི་དེ་འོ་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ད་ཡི་རུ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡར་མར་ལ་བསྐྱོད་རྒྱུ་ག་ལ་དེ་ནས་མི་ག་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མཇལ་ན་མེད་མཁན་སོང་ལ་དེ་ནས་མི་ག་ལ་ཞུ་བས་ཡིན་ག། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་མཇལ་ན་འོ་དེ་བས་ག་ཡིན། ད་འུ་ཅག་སྐད་ལ་མ་ཟེར་ན་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་དྲན་དྲ་ཟེར་ཡིན་ག་མ་འགྲོ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ཨ་ནནྡ་ཡི་ལོ་དེ་ནས་རྡོ་རྗེ་གདན་ནས་ལོ་བྱང་ཆུབ་ལྗོན་ཤིང་གི་དེ་ནས་བུ་ཊ་ཅིག་ཁྱོང་གི་ལོ། དེ་ནས་ཡི་རུ་དེ་ནས་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི་ལོ་བཙུགས་བཅུག་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། བཙུགས་མཁན་དེ་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡར་མར་བསྐྱོད་རྒྱུ་ག་ལ་མི་ག་ཡི་རུ་ཡོང་གི་ལོ། དེ་ནས་ཡང་མཆོད་འབུལ་བྱེད་ས་དད་པ་བྱེད་ས་མཆོད་མེ་ཕུལ་ས་རང་འོ་དེ་བྱེད་ག་ཡིན་ག་ན། ཡིན་ནོ། ད་ཨ་ནནྡ་བོ་དྷི་བྲིཀྵ་ཟེར། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་གསལ་རྒྱལ་ཟེར་འདི་ཁོང་ད་ཡི་ས་གཞི་དེ་བཙོང་རོགས་ཞིག་ཟེར་ཞུ་བས། ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌ་ཀི་ལོ། དེ་ནས་རྒྱལ་པོ་དེ་ཁོ་ད་འདི་མང་བ་དེ་ཅོག་ས་མེད་ག་ཡིན་ག། ད་བཙོང་ནི་མེད་ད་ཅོག་ས་བྱས་ཀྱི་ལོ། རིན་མི་ནམ་པ་དེ་མང་པོ་བཟུམ་ན་ཟེར། འོ་ཡི་ཐང་ག་གང་པོ་ལ་ཁྱོད་རང་གསེར་བཏིང་བཅུག་ན་ཁྱོད་ནས་བཙོང་གིན་བྱེད་པ་ཟེར། དེ་ནས་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་དེ་ནས་ཁོང་ཆུང་ངུན་ནས་ཕར་ལ་མི་ནམ་པ་དེ་སྦྱིན་པ་རང་འོ་དེ་བཏང་རྗེས་ལ་མི་ནམ་པ་དེ་གི་རི་ཡོ་ག་འདྲ་པ་སོང་ལ་དེ་ནས་གསེར་བཏིང་གྱི་ལོ། དེ་ནས་ཉོས་རང་ཟེར། དེ་ནས་ཇི་བཞིན་ཇི་བཞིན་གྱི་ལོ། དེ་ནས་ད་རྒྱལ་པོ་ཧ་ལས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་ད་འགྲིག་འགྲིག། ད་འོ་ཡི་སྦྱིན་མ་བྱས། དེ་ནས་ངའི་ཁ་ནས་ཕུལ་བ་ཡིན་ཟེར་བྱས་ཀྱི་ལོ། དེ་ནས་འོ་ཡི་ས་གཞི་ག་རེ་དེ་ནས་ཕུལ་བ་ཡིན་ནོ་ཟེར། མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་ཟེར། དེ་ནས་མགོན་མེད་མཁན་གྱི་ལ་ལྟོ་ཆས་སྟེར་ལ་དེ་ནས་ཅི་ཟེར་བ་ཟེར་ན་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་ཟེར། མགོན་ཟེར་ན་ད་འུ་ཚོ་སྐྱབས་མཁན་མེད་མཁན་ཕ་མ་མེད་མཁན་འདྲ་པ་རང་མི་ནམ་པ་དེ་མི་མེད་པོ་འདྲ་པ་རང་འོ་དེ་ག་ལ་དེ་ནས་ཟས་སྦྱིན་པ་བཏང་མཁན། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གི་མཚན་ལ་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་ཟེར། ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌཀ་ཟེར། ཨ་ནཱཐ་ཟེར་ན་དེ་ནས་མགོན་མེད་མཁན་གྱི་ལ་ཟེར། ཨ་པ་ཨ་མ་མེད་མཁན་ན་འོ་དེ་ལ་ཨ་ནཱཐ་ཟེར་བ་ཅིག། དེ་ནས་པིན་ཌཀ་ཟེར་ན་དེ་ནས་པཱ་ལི་སྐད་ལ་དེ་ནས་འོ་དེ་ཟས་སྦྱིན་པ་བཏང་མཁན་གྱི་ལ་ཟེར་ཨ་ཟེར། ཁོང་གི་མིང་ཁོ་རང་ལ་དེ་ནས་ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌཀ་ཟེར་མིང་འདོགས་སོང་ཨ་ཟེར། མིང་འདི་མ་དེ་ཁོང་གི་སུ་དཏ་ཟེར་ཨ་ཟེར། ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌཀ་གི་མིང་འདི་མ་ལ་སུ་དཏ། རྟིང་ལ་དེ་ནས་ཁོང་སྦྱིན་པ་མང་པོ་བཏང་བཏང་སོང་ལ་དེ་ནས་ཨ་ནཱཐ་པིན་ཌཀ་ཟེར་མིང་འདོགས་སོང་ཨ་ཟེར། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དབྱར་གནས་མང་ཤོས་གནང་ས་གནས་པ་འོ་ཡི་ཆགས་དེ་ག་ཞུ་ན་ཡིན། ལོ་རེ་རེ་ལ་དབྱར་གནས་རེ་རེ་ཚོགས་ཡ། དེ་ནས་ལོ་ 25 ཐམ་པ་ཡི་རུ་བཞུགས་པས་ན་དེ་ནས་དབྱར་གནས་ 25 དེ་དེ་ནས་ཁོང་ཙུ་ཡིན་ན་མིན་ན་གནས་འོ་ཡི་རུ་གནང་བ་ཡིན་ནོ་ཞུ་ན་ཡིན། དེ་ནས་ད་ལྟ་བའི་གནས་གྱེར་མ་ནི་དེ་ནས་ཁོ་རང་ཡུལ་ཁོ་རང་དིང་མང་ལ་དེ་ནས་འོ་དེ་སུ་འཇུག་མི་འདུག་ཡིན་ན། ད་ཤེར་མི་ནམ་དེ་ཆེན་མོ་རང་འོ་དེ་མི་འདུག། ད་ཡི་རེ་བའི་ད་སང་ཡི་ད་ཐམ་དོ་གླིང་ལ་ཁོ་རང་ཨུ་ཚུགས་ཅོ་དྲུས་རང་ན་ཁོ་རང་མི་ནམ་དོན་ཡོང་ང་ཡི་འདུག། ད་ཡི་རྩིག་པ་གི་སྟེང་ལ་འོ་དེ་བུ་ཊ་གི་སྐྱེས་ཞིག་རེད། ད་ལོ་ང་ལོ་འགུང་ས་ཡིན་གྱི་འདུག། ད་སྔོན་མ་སངས་རྒྱས་ཞལ་བཞུགས་ཟེར་ན་དེ་ནས་ཤ་ར་བ་སྟི་ཟེར་མི་ནམ་དེ་ཡང་རྒྱལ་ས་ཆེན་མོ་གྲུབ་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། རྒྱལ་པོ་གསལ་རྒྱལ། ཀོ་ཤལ་ན་རེ་ཤ་པར་སན་ཇི་ཏི་བི་དེ་ནས་རྒྱལ་ས་ཡིན་ག་ཨ་ན། དེ་ནས་ད་སང་ཡི་གེ་ད་སང་སོ་མ་སྟོན་གྱི་ལོ་དེ་ནས་ཞིག་གསོས་ཕེ་ཏོ་ཡིན་ན། ལེ་བ་ར་མི་ནམ་དོ་ཡིན་ན། ཨིན་ན་ད་སང་འོ་དེ་ཐའི་དགོན་པ་ཅིག་འདུག་ཡིན་ན། འོ་མི་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་སྐུ་མི་ནམ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞེངས་པ་རུ་ཟེར་ན། དེ་ནས་ད་སང་ད་ཀོ་བིཌ་ནད་བྱུང་ན་ཕར་ལ་དེ་ནས་ཨི་དགོན་པ་དེང་སང་སྒོ་རྒྱབ་ཀྱི་ལོ་བཏང་མ་ཟེར་ཨ་ན། དེ་ནས་འོ་ཡི་ཡིན་ནོ། ད་ཡི་དེ་འོ་དེ་ཡིན་ནོ། ད་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་ཡི་ལ་བུདྡྷ་ཨེར་པོརྜ་ཟེར་ཨ་ན། ད་སྡིག་མང་ཅིག་ཟེར་བ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ལྷ་ཡུལ་ལ་ཕེབས་འགྲོ་ཟེར་ན་འོ་ཡི་ན་ཕེབས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཟེར་རོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་ཕྱི་རྒྱལ་གྱི་བུདྡྷ་ཨེར་པོརྜ་ཟེར་མིང་བཏགས་པ་རེད་ན། སངས་རྒྱས་ལྷ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ། རང་གི་ཨ་མ་དེ་ནས་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་ལ་དེ་ནས་ཆོས་གསུང་དུ་སྐྱོད་དེ། འོ་དེ་སྐྱོད་ཟེར་ན་ཡི་ཤུ་ཡི་རུ་ཡི་ནས་ལ་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ནོ་ཟེར་བ་ན། དེ་ནས་མར་མར་ཕེབས་ཟེར་ན་དེ་ནས་སང་ཀ་སེ་ཟེར་ས། དེ་ནས་ལྷ་ཡུལ་ལ་བབས་ཟེར་ན་ལྷ་བབས་ཀྱི་གནས་ཟེར། སང་ཀ་སེ་ཟེར་ས་རུ་ཕེབས་པ་ཡིན་ནོ། ཨི་དེ་སྡུག་མགོ་ཅིག་བཏང་ནས་ཆགས་བསྡད་དོ་ན། དེ་ནས་ད་སང་ཀེ་ས་རི་ཡ་ཟེར་ས་དེ། འོ་དེ་རང་ཉོ་འདྲ་མོ་ན་གཞན་ཅོག་ས་ཆགས་ཞིག་ལོ། དེ་ནས་སྡུག་མགོ་ཡིན་ད་མ་ནི་སྡིག་མང་ཡིད་ཀྱི་དོང་དུ་རང་འུ་སུ་ཅོག་ས་ཆ་གྲུའི་རང་ཅི་ནི། དོན་ན་ཡོད་ཅིན་དེ་ཀེ་ས་རི་ཡ་ཟེར་ས་ལ་འོ་དོང་དུ་ན་སྡུག་མགོ་ཆེ། ད་སང་ཕེབས་ཏེ་གྲུའི་ཞུ་རུ་སྟོན་པུ་རི་ཕེབས་མ་གྲུ་བ་ད་སང་ཁོ་རང་ཐལ་བ་བྱས་དེ་ནས་བུ་ཏྲ་ཅིག་སྐྱེས་འོ་དོང་དུ་ཀེ་ས་རི་ཡ་ལ། ཀེ་ས་རི་ཡ་ཟེར་ས་དེ་དེ་ནས་མདང་དེ་ནས་མཆོད་རྟེན་རྣམ་དག་དྲུང་ཟེར། འོ་དེ་མཆོད་རྟེན་རྣམ་དག་དྲུང་ཡིན་འདུག་ཟེར་ངོས་འཛིན་བེད་དོ་ན། འོ་དེ་ངོས་ཡང་བི་ཌི་ཡོ་གཞན་མ་ལ་ཡོད། འོ་དེ་ངོས་སྟེང་ནས་བཅུག་གི་ཡིན་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། མཆོད་རྟེན་རྣམ་དག་དྲུང་། མཆོད་རྟེན་རྣམ་དག་དྲུང་དེ་དེ་ནས་ད་རྩྭ་མཆོག་གྲོང་ན་ཡི་ལོ་ཀུ་ཤི་ན་གར་ན་ཡི་ལོ་དེ་ནས་ཝེ་ཤ་ལི་ལ་འགྲོ་ཟེར་ན་འོ་དེ་གཉིས་ལམ་ལ་དེ་ནས་ལམ་བར་གྱི་འདུག་ཐུ་བ་ར། इसका नाम है बुद्धा एयरपोर्ट। यहीं से भगवान बुद्ध अपने माँ के पास गए थे, एक बरखावास वहाँ बिताया अपने माँ के पास। माँ को अपने उपदेश दिया, उपदेश देने के बाद में संकसिया उतरे हैं। इसको बाबा, भंते जी, इसको जैसे हमारे हिंदी में क्या बोलते हैं? ओड़ा झार। ओड़ा झार। हाँ, हिंदी में ओड़ा झार कहते हैं। ओड़ा झार। ओड़ा झार एक जगह का नाम है। अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है। ओड़ा, OK, झार। ད་ཨི་ཡིན་ནོ། སོར་མོའི་ཕྲེང་བའི་མཆོད་རྟེན་ཟེར། ཨང་གུ་ལི་མ་ལི་བའི་སྟུ་པ་ཨ་ན། ཨང་གུ་ལི་མ་ཟེར་མཁན་དེ་དེ་ནས་མི་མི་རྣམ་པ་དེ་ཡིན་རྒྱུ་ཁོ་འོ་དེ་འཕྲོ་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། དཔའ་བོ་འཕྲོ་པ་ཨ་ན། དེ་ནས་ཁོང་ལ་འོ་དེ་དགེ་རྒན་ཡག་པོ་མ་འཇོག་ར་ཟེར། དགེ་རྒན་ཡག་པོ་མ་འཇོག་ར་ཟེར་ལ། ཁྱོད་མི་1000་བསད་དགོས་ཤིག། མི་1000་བསད་ན་དེ་ནས་ཁྱོད་ལ་དུ་མི་རྣམ་པ་དེ་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་ན་ཡོད་ག་ཐོབ་ག་ཟེར། བྱས་ཅི་ལོ། འོ་དེ་ཕི་ལ་དེ་ནས་མི་གཅིག་གཅིག་མ་ནི་པུ་ར། མི་1000་པུ་ར་བསད་ད་ཡིན་ནོ་ཟེར། དེ་ནས་ཁོ་སི་རུག་རྒྱབ་ཅིག་ག་བོ་ཡོང་བ་སང་ལ། དེ་ནས་མི་རེ་རེ་བསད་ད་རང་དེ་ནས་འོ་དེ་སེར་མོ་རེ་རེ་བཅད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཨོ་ལེ་ལ་ཕྲེང་ང་ཞིག་རྒྱུད་ཅིག་བཏགས་བཏགས་ག་ཟེར། འོ་དེ་ཕི་ལ་སོར་མོའི་ཕྲེང་བ་ཟེར་ཁོའི་མིང་ལ་ཡིན་ན། སྟིང་ལ་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཇལ་ཅི་ལོ། དེ་ནས་ཁོ་ནང་པའི་ཆོས་ལ་ཞུགས། དེ་ནས་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཁོང་ནི་ཨ་ར་ཧཏ་ཆགས་པ་ཡིན་ནོ་ཟེར། ཨི་དེ་ཡང་དེ་ཞིག་ད་དེ་ཅི་ཛེ་ཏུ་ཝན་ནས་ལོ་ཧེ་ན། ཛེ་ཏའི་ཚལ་ནས་ལོ་ཉུང་ཤས་ཅིག་འགྲོ་ག་ར། ཡང་བར་བར་ཞིག་ལ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཧ་ལམ་3་ཙམ་ཅིག་བུད་ཅི་ལོ། དེ་ནས་འོ་དེ་འདུག་ཧེ་ན། ཨི་རང་ ད་སོར་མོའི་ཕྲེང་བའི་མཆོད་རྟེན་དང་དེ་ནས་མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་པའི་མཆོད་རྟེན་ཉོ་དེ་ཉོ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཅོག་སེ་ལ་འདུག། ལམ་གཡས་གཡོན་ཉོ་ལ། སོ་ལོག་གི་གཡས་གཡོན་ཉོ་ལ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ན་ཡིན། ད་མཉན་ཡོད་ཁོ་རང་མི་རྣམ་པ་དེ་གནས་རྩ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་འདུག་ཟེར་ན་ཡང་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཅི་ཟེར་བ་ད། ཅི་ཟེར་ཟུར་ཅོག་སེ་ལ་ལུས་བསྡད་མཁན་སོང་ལ། དེ་ནས་མི་འཇའ་ལ་མི་མི་རྣམ་པ་དེ་མྱུ་གུ་མ་ནི་སླེབས་མཁན་ཡིན་མི་འདུག་ན། ད་འོ་ཡིན་ནོ། མགོན་མེད་ཟས་སྦྱིན་གྱི་མཆོད་རྟེན་ཟེར། ཨ་ནཱཐ་པིཎྜ་ཀའི་མཆོད་རྟེན་དེ་སྟུ་པ་དེ་འོ་ཡིན་ནོ། དེ་ནས་འུ་ཅི་ནང་པའི་དགོན་པ། འུ་ཅི་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་དགོན་པ་བ་འདུག། ཐའི་ལེནྜ་དགོན་པ་འདུག། ཤྲི་ལང་ཀ་བ་རང་འོ་དེ་གི་དགོན་པ་འདྲ་རེ་རྒྱབ་ཀྱིན་འདུག། དེ་ནས་བ་གི་གདམས་པ་དེ་ནང་ལ་དེ་ནས་ད་མཉན་ཡོད་དེ་སྐོར་མཉན་ཡོད་ཀྱི་བ་རི་ལ་ཁ་སང་ཡོང་དུས་མཉན་ཡོད་དུ་མང་པོ་བཞུགས་རང་སོང་ལ། དེ་ནས་འོ་དེ་གདམས་པ་ནང་ལ་སྒྲུང་ཡོད་མཁན་རྒྱལ་བ་དེ་ནས་མཉན་ཡོད་རང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་ཤ་ར་བ་སྟི་རང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་ཁ་སང་མང་པོ་ཐོན་ཡོང་དུས། དེ་ནས་འཇུ་ལེ།